Породистая ты кошка, а? Ну, окрас-то ведь у тебя породистый. Вот, вот, бери. Сработал наконец. Бери, бери. Давай попробуем. Сколько там времени? Серьёзно. Замороженная-то.